ሰላመትና ትብጻሐኩም፣ አትረይም ወቅሩብ እንደጋኩም በርናምጅና ታብዕ ለህሌኩም፣ ሓይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤርትርያ እንዳትሌኮ፣ አኽባር ቀድም እግልኩም ወሰለፍ ህዬ ለዐባይ አርእሱም። ሰለስ መዋጥን ምን አስመራ እብ ኮሮና ቫይረስ ክም ሐመው እኩድ ሀላ። ስክርቴር ጀበ ሸዕብየት እግል ስካን ርያድ ወድዋራ ሰሚናር ወዳ። መደረት ለኢልዓድ ሕማማት እግል ዳፍዖት ለላትናይት ካድም ገብእ። መስኡሊን ድወል አዕዳእ ሐሽም 20 ማለ ናይ ሰነት እጅትማዕ ወደው። ዲብ ኡጋንዳ እባ ጀራ ህጁም ቀናብል ክልኦት ጅናህ ክምሰል ትቀተለው ተአመረ። እተ አሜሪካ ፍዲት ፋይዘር እግል አጀኒት እግል ልትሀየብ ሰመሐም። አርስ ለአኽባር ታብዕ ጸናሕኩም፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ። ዮም ዲብ መራክዝ ፍሑስ አቅሊም ምግብ እብ ለገብአ ናይ ላቦራቶሪ መርመራታት፣ ሰለስ መዋጥን ምን አስመረ እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው እኩድ ሀላ። ልክና እንደ ሀላ፣ ኮሮና ቫይረስ እንደ ጸንሐ ዲቦም ከ፣ ዲብ እስብዳልያት አቅሊም ምግብ መርዓየት ሕክምናት ገብእ እግሎም ለጸንሐት ሐምስ መዋጥን እንደ ሐየው ስሩሓም ሀለው። እብ አሳስ እሊ፣ እብ ዓመት ዕልብለ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን አስክ ለዮመተ 6834 ባጽሕ ሀላ። 6732 ምን እሎም እንደ ሐየው ለትሳርሐው፣ 45 እብ ሞት ለትፈንተው፣ 57 ህዬ ልሳዕ ዲብ ዕያዳት መርዓየት ሕክምናት ገብእ እግሎም ለህሌቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 31 ኦክቶበር ሰነት 2021። ስክርቴር ጀበ ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እግል ኤሪትርዪን ስካን ርያድ ወድዋራ ሰሚናር ወዳ። እሊ ለከስስ ተቅሪር ሄኔ ብና ወተፋሲሉ ምን ሙሳ መሐመድ አድም። ስክርቴር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ አልአሚን መሐመድ ሰዒድ ዲብ ዮም 26 ኦክቶበር እግል ኤሪትርዪን ስካን አርያድ ወድዋራ ስዑድያ ሰሚናር ወዳ። ዲብ እሊ ክተት ሓድረት ሓለት ለትጠልብ ብሸርጥ እበ ለትብል ሰክራት ለገብአ ሰሚናር ሸዕብ አሰይድ አልአሚን፣ ዲብ ሓድረት ሓለት ዐድና፣ ግዋሬና ወመንጠቀትና እብ መጆብ ተጠውራት እዲነ ክምሰሌሁመ በርናምጃት መጋብሀት ሕበር በህለት፣ መጃላት ስያሰት ወዲፕሎማስየት፣ ዐማር፣ እጅትማዕየት ወእቅትሳድ ለአከስስ ተውደሕ ፋይሐ በ። መዳፍዐት ወመትዐንዳቅ እግል ሸዕብ ኤሪትርያ ሐዲስ ክምሰል ኢኮን ለሸርሐ አሰይድ አልአሚን፣ ሸዕብ ለአሳሱ በርናምጃት ዐማር ወጠን፣ መቅሬሕ ሕኩመት ወሸዕብ እንደ ትወሰከ ዲቡ፣ ዱለት ትርድት ወወጠንየት እብ ፍዕል ክምሰል አርአ ሐቆ ለሸርሐ፣ እሊ ነባሪ እሊ እንደ ተዐንደቃ ዲብ እላነ እትያል ህሌነ ሰነት ሐዳስመ አብዐውተ ክምሰል ልትዐደያ ለልአስፍ ክምሰል ኢሀለ አከደ። ሕኩመት ኤሪትርያ ዲብ መንጠቀትነ ሰላም ወመስኩበት እግል ልትረከበት ወዲል ህሌት ለኢልትሐለል ጅህድ እግል መስለሐትነ ወመስለሐት መንጠቀትነ ክምሰል ቱ እንደ ወድሐ ህዬ፣ ምስል ሸዐብ ወድወል ግዋሬና ሸራከት ወምስንዮት ዳይመት እግል ጠወሮት እብ ለትወቀለት ደረጀት ልትከደም ዲቡ ክምሰል ሀለ ወድሐ። ዲብ ካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን፣ መትነዛሞም እንደ አደቀበው ወአተረደው፣ ዲብ በርናምጃት ዐማር ወጠን ወድወል አጸንሐው መሻረከት ሐቆ ለሐመደ አሰይድ አልአሚን መሐመድ ሰዒድ፣ ሰነት ሐዳስ ለጠልቡ ወራታት እብ ለትወቀለት ክምሰል ጋብህ ለአቡተ ደማነት ሸርሐ። ስክርቴር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ አልአሚን መሐመድ ሰዒድ ዲብ ደንጎባ፣ ምን መሽተሪከት እተ ለትቀደመ ዲብ ሰኣላት በሊስ ወተውደሕ ፋይሐ በ። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ምግብ መደረት ለኢለዐድ ሕማማት እግል ዳፍዖት ለለአትናይት ሽቅል ሸቀ ክም ሀላ ተአመረ። ዲብለ ፈርዕ ወኪል ውሕደት መዳፍዓት ለኢለዐድ ሕማማት አሰይድ አሌክሳንደር በየነ እግል ኤሪና ተሀበ ሐብሬ፣ ክም ስከሪ ወጨቅደም ለመስል ለኢለዐድ ሕማማት ምስል ወሰኮት ዕምር ወወለፍ ትንባክ ወክምረት ሕግላን ሐረከት ገሮብ ክምሰልሁመ ነብረ መዓለባት ለነስኦ ለመደረት ዝያድ ዲብ ወስክ መጽእ ክም ህሌት ሐቆለ ሸርሐ፣ መዋጥኒን ሕር ምን ወለፍ እንደ ገብአው፣ ዲብ አግቡይ ሙነቶም ወአምዕላይት ሐረከቶም ተቅይር እግል ሊደው ትፋነ። ውዛረት ዓፍየት አስባብ ሕማም ላቶም ደማነት ለአለቦም አብሳራት መንበረት እግል ቀየሮት እት ሐልፈ ሐምስ ሰነት፣ ፈዛዐት መጅተማዕ እግል ወቀሎት ለወዴቱ አትፋዝዖት ፍገሪት ክምሰል አምጽአ ለሸርሐ ሰይድ አሌክሳንደር፣ ወካይል ዓፍየት ድንገ ወድው ለህለው አበርካት ሄነ ሐመዳ። በቃዐት ሕክምና ወመቅደረት ሰብ ምህነት እግል አደቃብማ ዲብ ዐንደቆት አላት ጥዉር ጠወሮት መቅደረት አዳም ጅህድ ትሩድ ገብእ ክምሰል ጸንሐ ሐበረ። ዲብ ምዴርየት ገሉጅ እብ ፈርዕ ክዳማት እጅትማዕየት መራቀበት አቅሊም ጋሽ ባርካ ለትነዘማ፣ ዲብ አከዶት በቃዓት ገበይ አብዝሖት ወሕሩይ ዘርእ ለረከዛ ተእሂል፣ ምን ምዴርያት ባርንቶ፣ ጎኘ፣ ሃይኮታ፣ ስነይ ወገሉጅ እግል ለአትፋገረው ሰብ መቅደረት ሐርስ ተየባ። ዲብለ መናሰበት መስኡል ውሕደት መራቀበት ርዝቅ ብቅል አሰይድ አብርሃሌ ሀይለ ሚካኤል ወበዐል መቅደረት መራቀበት በቃዓት ዘርእ አሰይድ ከሰተ እዮብ ዲብለ ሐለፈዋ ልእከት፣ በቃዓት ዘርእ ዲብ አፍርዮት፣ ሕፍዘት፣ ወዝዖት ወመትነፍዖት ዘርእ ለገብእ መደጋግ ለተንከባ ሰበት ቱ። ሰብ ምህነት ሐርስ ዲብለ መጃል ለቦም ፈህም እንደ ወቀለው፣ ፈዛዐት መጅተማዕ ብዓመት ናይ ሐረስቶት ህዬ ፍንቱይ እግል ዐበዮት እግል ልሽቀዋ ትፋቀደው። መሻርከት እብ ጀህቶም ለተእሂል ዲብ አሌሌዮት ጠብዐት ሕሩይ ዘርእ፣ አግቦይ ሕፍዘት ወዝርአት፣ አከዶት በቃዓት ዘርእ ወብሑስ ለጸንሐ እግሎም አምር ለወቅል ክምሰል ቱ ሐቆለ ሸርሐው፣ እሊ ለመስል በራምጃት እግል ልትሸቀ ዲቡ ሄኒ ትፋነው። ዲብ እዳረት ሙዴርየት ገሉጅ መስኡል ውሕደት ክዳማት እጅትማዕየት አሰይድ ሐጎስ ዐምደ ብርሃን ህዬ፣ ለተእሂል ክፋል ናይላ እተይ ወመክሰብ ሐርስ እግል ዐበዮት ገብእ ለሀለ ጅህድ ክምሰል ቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ሰብ መቅደረት ሐርስ፣ ሐረስቶት እግል ለአድርሶ ወዲብ ምህነት ለተንከበ አበርካት እግል ሊደው ሄኒ ተሐሰበ። ዲብ መዲነት አስመረ ለህሌት ምግባይ ደረጀት መድረሰት ሓድነት፣ ዲብ ወጠንያይ እምትሓን ሳምናይ ፈስል ናይ ሰነት ድራሰት 2020-2021 ንቃጥ ሰኒ ለአምጸው 11 ደረሳ ወሐምስ ሰብ መሰል ሰኒ ላቶም ሙደርሲን ጀዋይዝ ሀበት። እት ዮም 30 ኦክቶበር ዲብ ለገብአ በርናምጅ ሂበት መዳልየት ወወረቀት ሸሃደት ሙዲር ለመድረሰት መምህር ዳንኤል ሀብተ እት ለአስመዐያ ከሊመት፣ ዲብለ እምትሓን ምን ለሻረከው 689 ደረሳ፣ 72 ምን ምእት አንሳት ለብእቶም 70 ምን ምእት ክም ሐልፈው ሸርሐ። ጀዋእዝ ለረክበው ደረሳ ዝያድ 74 ምን ምእት ለአምጸው ክምሰልቶም ለሸርሐ መስኡል መድረሰት ግብለት ምፍጋር ጸሓይ መምህር ተስፋይ ተኸስተ ህዬ፣ እግለ ደረሳ ወሙደርሲን ለለአትናይት እግል ብዕዳም ህዬ መሰል ሰኒ ክምሰልቱ ሐበረ። ሙዲረት ሙዴርየት ጸጸራት አሰይዳ ደሃብ አባይ እብ ጀህታ፣ ለንቃጥ ሰኒ ለአምጸው ደረሳ ራክባም ለህለው ናይ መትናየት ጀዋእዝ ክም ምስዳር ገጽ ቀደም እንደ ትነፈዐው እቡ፣ እግለ ትወቀለት ፍገሪት ጅህዶም እግል ለአተላሉ ትፋኔት። ለደረሳ እት ለሀበው አራእ ለረክበው ንቃጥ ፍረ ጅህድ ናዮም፣ ክምሰልሁመ መታብዐት ዋልዴኖም ወሙደርሲን ክምሰልቱ ሐቆ ለአወድሐው፣ እሊ ለመስል ጀዋእዝ ናይ መጃገረት ምራድ ሰበት ለአትናይት እብ ለትነዘማ እግል ልትሸቀ እግሉ ትፋነው። ሓይሳም መተቅብለትና ሐቆለ መትዓደይት ሄኒ። አኽባር ካርጅ። መስኡሊን ድወል አዕዳእ ሐሽም 20 ማሌ 30 ኦክቶበር ዲብ መዲነት ሮማ ኢጣልያ ናይ ሰነት እጅትማዕ ወደው። ዲብለ እብ ገበይ ሸበከት ኢንተርኔት ለገብአ እጅትማዕ ገሽለት ኮቪድ 19 ለወደያ መደረት ወሐል ናያ ምንለ አግድ አርእስ ክምሰል ዐላ ትሸርሐ። ርኢስ ውዘራእ መትሓድረይት ደውለት ላታ ኢጣልያ ማሪዮ ድራጊ እት ለአስመዐያ ናይ መክሰቲ ከሊመት፣ ገሽለት ኮቪድ 19 እምትሓን እዲና ክምሰልታ እንደ ሸርሐ፣ መሳዓደት ሕድ ለአግድ ሕርያን ክምሰልታ ሄነ አከዳ። ለመስኡሊን እብ ጀህቶም፣ ገሽለት ኮቪድ 19 ለሰበበቱ መሻክል እቅትሳድ እግል ሓየዮት፣ መዓወነት ድወል እግል ትዕበ ወድቡራት ድወል ፍድኢት እግል ልርከባ ሊካ ቀደመው። ርኢስ ሩስያ ቭላዲሚር ፑቲን፣ ዲብ ለሓለፈያ ለእከት ህዬ ድወል አዕዳእ ለጠወረያሁ ፍድኢት እበ ከስስ ሐብሬ እግል ለሀባ ሊካሁ ቅዱም ሀላ። ሰነት 1999 ለተአሰሰት መነዘመት ድወል ሐሽም 20፣ እብ ዓመት 19 ድወል አዕዳእ ክምሰልሁመ እትሓድ ኤውሮጳ ለትከምክም ተ። ዲብ ኡጋንዳ፣ እት ዮም 29 ኦክቶበር እብለ ጀረ ህጁም ቀናብል ክልኦት ጅነ ክምሰል ትቀተለው፣ እግል ሰብ መዝ አምን ናይለ ደውለት እብ አሸሮት ወሳእል እዕላም ሸርሐያ። ለህጁም 50 ኪሎ ሜተር እንክር ቅብለት ምን መዲነት ካምፓላ ለህሌት ዓድ ክምሰል ጀራ ለሐበረው ሰብ ሰልጠት ኡጋንዳ፣ ለሙጅርሚን እግል ጽብጠት ጅህድ ገብእ ክምሰል ሀለ አፍሀመው። እምበል እሊ፣ እት ዮም 23 ኦክቶበር፣ ዲብለ መዲነት ለህሌት መጥዓም እብለ ጀረ ወሐሽም እርሃብ ዳዕሽ መስኡልየቱ ለረፍዐ ህጁም፣ ዎሮት ነፈር ቅቱል ክምሰል ዐለ ወብዕዳም ሰለስመ ክምሰል ጀረሐው ልትፈቀድ። ቅዋት አምን ኡጋንዳ፣ ለህጁማት እብለ ምስል ሐሽም እርሃብ ዳዕሽ ዕላቀት ሰኔት ክምቡ ለልትሸረሕ፣ ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሐይ ጀምሁርየት ኮንጎ ለልትሐረክ ስሉሕ ሐሽም ADF ለጀራ ክምሰልቱ ሸርሐው ሀለው። ውቁል በዐል መዝ መራቀበት ነብረ ወደዋ አሜሪካ፣ እብ ሸሪከት አፍርዮት ደዋ ፋይዘር ለትጠወራ ፍድኢት ኮቪድ 19 እብ ሓለት ሻፍገት ለትሰመሓ፣ ምን 5 እስክ 11 ሰነት ለዐማሮም አጀኒት እግል ልትሀየብ ሰምሓ። ሕኩመት አሜሪካ እሊ ለሰምሐት፣ እብ ሰበብ ለቀድየት እት ሐልፈ ሳምን ዲብ ለገብአ እጅትማዕ ሰብ መቅደረት ዓፍየት በቃዓት ለፍድኢት ምን ለዐለ ለአጀርያ መደረት ክምሰልቱ ሐቆ ለትበጽሐ ቀራር ቱ። ሸሪከት ፋይዘር ለጠወረቱ ፍድኢት እብ ለገብአ ዲቡ ጀርቤ ክሊኒክ ዲብ ለትሸርሐ ዕምር ዝያድ 90 ምእታይት ነቲጀት ክምሰል ትረከባ ምኑ ልትሐብር። ዝያድ 70 ምእታይት ዓኢላት አሜሪካ አጀኒተን ድድ ኮቪድ 19 እግል ልትፈዳእ ክም ኢሰመሐ ስታቲስቲክስ ሕፍዝ ወዴሕ። እምበል እሊ ዝያድ 50 ምእታይት ናይለ ዲብለ ትሸርሐ ዕምር ለህለው አጀኒት አሜሪካ እብ አዝመት ወሱከሪ ለመስሎ ሕማማት ልትዓዘቦ ሰበት ቶም፣ አሜሪካ ዲብ ፍድኢት ተሐት ዕምር ሄራር ዕዉት እግል ትሰጅል ለህሌት እግለ መቅደረት ድህር ክምሰልታ ልትሸረሕ። ሓይሳም መተቅብለትና፣ አዜ ህዬ አርእስ ለአክባር እብ ድግማን። ሰለስ መዋጥን ምን አስመረ እብ ኮሮና ቫይረስ ክም ሐመው እኩድ ሀላ። ስክርቴር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ስካን ርያድ ወድዋራ ሰሚናር ወዳ። መደረት ለኢለዐዴ ሕማማት እግል ዳፍዖት ለለአትናይት ካድም ገብእ። መስኡሊን ድወል አዕዳእ ሐሽም 20 ማሌ ናይ ሰነት እጅትማዕ ወደው። ዲብ ኡጋንዳ እበ ጀራ ህጁም ቀናብል ክልኦት ጅነ ክምሰል ትቀተለው ተአመረ። እት አሜሪካ ፍድኢት ፋይዘር እግል አጀኒት እግል ልትሀየብ ሰመሐ። ሓይሳም መተቅብለትና አክባር እብ ዓመት እትለ አትሙማም ህሌና፣ ከምስል አታርፍ ለሀላ በራምጃትና ነሐድገኩም።